ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้นเขียนมาเมื่ออันปี๋ 2468 ครับ ก็คือ 100 ปี๋ตี้ผ่านมานะครับ แต่อย่างว่ามันก็เป๋นอันตี้เปิ้นคัดลอกมานะครับ มาคัดลอกมาจากอันใบลาน เอามาลงปั๊บสานะครับ อันนี้มันเป๋นอันฉบับนึ่งนะครับ ตี้มันบ่ใจ้ของลำปางและของเจียงใหม่นะครับ ก็คือฉบับนึ่งนะครับ หันก่อ ก็ค่าวหงส์หินมันเป๋นค่าวธรรมะนะครับ เปิ้นเล่าในวัดในวามาปู๊น 300 400 ปี๋แล้วนะครับ หันก่อ แต่ละวัดแต่ละวามันก็หลงเหลือมา เปิ้นก็คัดลอกมานะครับ ครับ มันเป๋นภาษาตี้มันก๋างเก่าก๋างใหม่ โทษ ก๋างเก่าก๋างใหม่สักหน่อยนะ ก็ก๋างเก่าก๋างใหม่อย่างใด ก็คืออันเก่าแต๊โบราณนะ อันภาษาล้านนาของเฮานี่มันเกิดประมาณเมื่อ 400 500 ปี๋ตี้ผ่านมานะครับ หันก่อ อายุต้นๆ นั้น ภาษาล้านนาเปิ้นบ่มีไม้เอกไม้โทนะ ก็คือไม้เยาะไม้ขอจ๊างนะครับ หันก่อ ก็เริ่มมีมา มัน พัฒนามาเมื่อประมาณ 200 150 ปี๋เถิง 200 ตี้ลงมาเนี่ยครับ หันก่อ ตั้งแต่สมัยฝรั่งมังค่าเปิ้นเข้ามาก้าไม้อันตางภาคเหนือนะครับ หันก่อ อันตั้งบริษัทบอร์เนียวนะครับ หันก่อ บริษัทบอร์เนียว มันอยู่ภาคเหนือนะ ผมฮู้แล้ว ผม ผมฮู้แล้ว เพราะปู่ผมทำงานอยู่ตี้บริษัทบอร์เนียว ครับ ครับ เปิ้นก็มีมิชชันนารีมาตวยนะครับ หันก่อ ก็เกณฑ์นะครับ ตั้งโฮงบาลแมคคอร์มิคนะครับ ตี้เจียงใหม่ได้ไหม โฮงบาลแมคเคนนะครับ โฮงบาลขี้ตู้ด ฝรั่งมารุ่นนั้นนะครับ หันก่อ เปิ้นก็มาเอาความเจริญมาหื้อเหมือนกั๋นนะ หันก่อ เปิ้นก็ตั้งโฮงพิมพ์นะครับ หันก่อ เปิ้นสิกขาภาษาล้านนาของเฮาแล้วก็เปิ้นก็ไปแกะเป๋นตั๋วพิมพ์แล้วก็ หันก่อ เอามาตั้งแท่นพิมพ์ มาเป๋นโฮงพิมพ์ มาหนังสือเป๋นเล่ม เป๋นเล่ม เป๋นเล่ม หันก่อ ครับ ก็มีหลายนะครับ ตี้เปิ้นพิมพ์มานะ หันก่อ หลังจากนั้นเมื่อเปิ้นเลิกอัน เลิกกิจก๋านอันไม้แล้วนะครับ หันก่อ เปิ้นก็ปิ๊กไปบ้านไปเมืองเปิ้น หันก่อ อันโฮงพิมพ์เปิ้นก็ขายหื้ออันป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะครับ เออ สืบต่อมาได้ 40 50 ปี๋ก่อนนะ โฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะครับ หันก่อ ครับ ใผมีก็เอาไปอ่านนะครับ หันก่อ อันนั้นเปิ้นมี เริ่มมีไม้เยาะไม้ขอจ๊างมาแล้วนะครับ ก็คือไม้ขอจ๊างกับสองสัตว์นะครับ หันก่อ ครับ ครับ เฮามาอ่านเลยวันนี้นะครับ หันก่อ อันนั้นคือประวัติภาษาล้านนามา ตี้มันเริ่มมีเอาไม้เยาะไม้ขอจ๊าง คือไม้เอกไม้โทนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้เฮาเริ่ม หันก่อ ครับ อันต๋อนก่อนก็มาเถิงเนี่ยนะครับ หันก่อ พญาปาลาเปิ้นสั่งหื้อลูกไปเอา ไปเซาะหาพระชนนีก็คือแม่ของพญาปาลาน่ะ อันเปิ้นยักษ์เอาไปเมื่อ 20 ปี๋ตี้แล้วเลยนะครับ หันก่อ ครับ อันหมู่อันกุมารเนี่ย กุมารน้อยหมู่นี้มัน 16 ปี๋ก็หันก่อ ยังบ่ทันเกิดแบบเปิ้นก็ว่ามาแล้ว หันก่อ อ้าว ต่อจากวันนั้นน่ะ ก้าสินจ้างเนี่ย ไปแล้วก็อันจะหื้อครองเมืองแล้ว แล้วก้าสินจ้าง หันก่อ ก็คือ 12 พระคลังนะ หันก่อ ซ่วยนะ มันเป๋นซ่วยนะ ก็เฮาก็เขียนเป๋นซ่วยนะ ก็มันซ่วย ซ่วยไล่วางมอบอับ เออ จะเอา 12 พระคลังเนี่ยมอบหื้อหมดอะ เออ หันก่อ อันนี้วันนี้เฮาต่อนะครับ ต่อวันนี้ กันบ่ได้มา หันก่อ บ่ใจ้ว่าไปบ่ได้นะ กันบ่ได้มา ต๋ามนะครับ ต๋าม หันก่อ มันยังมีข้ออ้างอยู่นะครับ หันก่อ คือไปแต๊ ต๋าม ต๋าม อันนี้เขียนยากหน่อย ตั๋วดะ หันก่อ ไม้ตั๋วงะ ไม้ซัดทั้งหมด ดังนะ ดัง ต๋ามดัง ดังก็ได้นะ ดัง ต๋ามดังบังคับ เออ ดังบังคับนะ ดังบังคับก็ได้นะครับ หันก่อ จักหื้อ ขาดคว่ำ เออ นี่มันบ่มีไม้ขอจ๊าง หันก่อ ขาด ขาดขวำ เออ ขวำ คว่ำนะครับ จักหื้อขาด นี่หื้อเปิ้นก็บ่มีไม้ขอจ๊าง หันก่อ ก็หื้อไปเลย หันก่อ เขียนแบบโบราณเนาะ จักหื้อขาดคว่ำ คว่ำอะหยัง จีวังเนี่ย ต๋อนแรกเปิ้นเขียนเป๋นจีวัง เปิ้นขีดไว้นะ เปิ้นบ่เอาละ เปิ้นบ่เอาจีวัง เปิ้นขาดคว่ำเมือมรณ์นะ เมือมรณ์ เมือมรณ์ หันก่อ มรณ์เปิ้นก็เขียนอย่างนี้นะครับ มรณ์ มรณ์ บ่ใจ้มรณะนะครับ หันก่อ มะละนะ เออ มะละนะ มรณ์นะ มรณ์ พหา น พหานนี่เปิ้นก็เขียนด้วย อันหานนี่เปิ้นก็เขียนด้วยตั๋วหางนะนะครับ บ่ต้องเอาตั๋วละเขียนก็ได้ หันก่อ โวหาร เออ พหานจีวิต หันก่อ พหานจีวิต หื้อเป๋น หื้อเป๋น เออ หื้อเป๋นอะหยัง หื้อเป๋นอะหยัง อันนี้แม่นตั๋วหะกันย้อน อันนี้นะ อันนี้หางยะนะครับ หันก่อ หางยะ อันนี้ตั๋วหะก็เป๋นตั๋วยะนะครับ เป๋นตั๋วยะ ไม้กิ ไม้อะ ตั๋วอะ นำตั๋ว หันก่อ ก็อ่านว่าเหยื่อ เออ มันบ่มีไม้เยาะ อันใส่เยาะบ่หื้อหน่อย เหยื่อนะก็เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อ เหยื่ออะหยัง เหยื่อ อันนี้ตั๋วนะ หันก่อ เหยื่อหนอนนะก็เหยื่อหนอน เหยื่อหนอน อันนี้ตั๋วนะ นั่นเห็นไหม อะกัญญอน ไม้สัตว์ เห็นไหม ไม้สัตว์ เห็นไหม มัน ไม้สัตว์คือไม้กั๊กนะ แตนตั๋วกะอยู่อัน ตางข้างๆ นี่นะครับ เปิ้นบ่มีตั๋วกะ ก็คือไม้สัตว์อะ เขียนแบบโบราณนะครับ นอก นอกนะครับ นอกพระ อันนี้ตรงตั๋วพระนะครับ พระ นะ พระนะ พระนะ พระนคร พระนครนะ พระนครนะ หื้อ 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 หื้ออะหยัง อันนี้อะหยัง หื้อ หื้อ ดูยากนะครับ เหมือนไม้กุ เห็นไหม ตั๋วมะ ตั๋วมะครับ ตั๋วดะ ตั๋วดะ เห็นไหม ไม้ก๋ง มดนะ หื้อมด จุ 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 จุผู้นะครับ นี่มีไม้ขอจังเลยไหม มีพ่องบ่มีพ่องนะครับ พวกเขาใส่ไว้นะ เห็นไหม ใส่พ่องบ่ใส่หลาย เห็นไหม ส่วนหกนะครับ ส่วนหก หกบุตตา นะครับ ส่วนหกบุตตานะครับ หกบุตตานะครับ โอเค ต่อ ส่วนหกบุตตา บุตตา ว่าได้ อันนี้อย่างตั๋วคะนะ ไม้ก๋ง หางนะ ขน ขน ขนคิงนะครับ ขนคิง ขยายหน่อยเนาะ ขนคิง ปอลู่ ปอลู่ ใช่ไหม ก็ขานกำจู อันนี้มันต่อแล้วเห็นไหม เปิ้นจะต่อแล้วเห็นไหม มัน เปิ้นเติมตั๋วบะ ตั๋วบะสะกดไว้ตางบน มันก็ตอบฮับนะครับ ตอบรับ ตอบรับกับตอบฮับนะครับ เห็นไหม เอาสำเนียงไตยวนนะครับ ตอบรับ ตอบรับ ตอบฮับ โอเคนะครับ ก๋านนะครับ ก๋านจ๋ำเป๋น ก๋านจ๋ำเป๋น อยู่ในบังคับ ก๋านจ๋ำเป๋นอยู่ในบังคับ ลุกนะครับ เห็นไหม อันนี้เนี่ย ลุกนะครับ มันไม้กุ มันบ่ลูกนะครับ มันลุกนะครับ เห็นไหม ลุก ลุก ลุกจาก ลุกจากตี้เฝ้า มันมาเขียน มันที่เฝ้าเนี่ย มันเป๋นไทยไปหน่อยนะครับ เอาตี้เฝ้านะ เห็นไหม ลุกจากตี้เฝ้า ตี้เฝ้านะครับ ตี้เฝ้า เอาเป๋นอันยวนๆ หน่อยครับ อันลา มานะครับ ก้มกราบเรียบร้อยก็มาแล้ว บ่ไหวแล้วมะ เห็นไหม อันนี้ ตังนะครับ ตั๋วตะ ไม่ใช่ตั๋วทะนะครับ ได้ไหม ตังหก ตังหก หกปี้น้อง หกปี้น้อง มาพร้อม มาพร้อม เออ ไม่ใช่มาพร้อม มา มาพร้อม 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 ความจริงมันตั๋วหน้า มัน อันนี้มันเป๋นอะไรเนี่ย มันมาคล้ายตั๋วมะ ตั๋วอย่าง มันก็เลือนๆ ไปแล้ว ตั๋วมะ มาพร้อม อันนี้ตั๋วปะ มันเลือนๆ หน่อย เปิ๊กนะ เปิ๊กษานะ มาพร้อมเปิ๊กษา เอาละ เนี่ยได้กั๋นแล้ว เอาละ เอามาปรึกษากั๋นละ เนี่ยได้ โอ้ ต๋ายแล้วเว้ย ไปเปิบ เปิบ อันขี้ตู่ว่า อันไปฆ่ายักษ์ไว้นะ เอาละ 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 ว่าต๋ายแล้ว แล้วกา ว่าต๋ายแล้วกา อันนี้เตี้ยงนะก็เตี้ยง เตี้ยงแต๊ แต๊นี่เปิ้นเอาตั๋วละกำไปด้วยนะ เตี้ยงแต๊เป๋นอะหยัง เป๋นหยัง อันนี้ตั๋วมะนะครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย หางมะนะครับ หางมะ หางมะ เป๋นตั๋วมะนะครับ เห็นไหม เป๋นมันนะครับ เอา อันนี้เอาแน่ๆ เอาหน้า หน้าเข้า เอาหน้าเข้า หน้าเขานะครับ เอาหน้าเขา มา เป๋นนะ มาเป๋น เออ มาเป๋น เขื่อน เขื่อนขัน เขื่อนขันนะครับ ขัน ขัน เขื่อนขัน เออ มันจะต้องเป๋นอย่างไร มาเป๋นเขื่อน เออ เอาละ เอาขันกันก็ได้ ขันก็ได้ แล้วมันจะขันกับขั้นเนี่ย บ่ฮู้ได้ โอเค เดี๋ยวนะ เมื่อพระ เมื่อฟักฟัน เออ มาเป๋นเขื่อนขันนะครับ เขื่อนอันใดใหญ่เป๋นเขื่อนขันนะครับ เมื่อพระนัก เมื่อฟักฟัน เมื่อฟักฟันน่ะ มาขั้นนะครับ มาขั้น เออ มันเป๋นเสียงโทพิเศษก่อนนะ เมื่อฟักฟัน หญ้ายักษ์ หญ้ายักษ์ลงอัน ด้วยเสียงตีนะครับ หญ้ายักษ์ เห็นไหม ใต้อันบาทตี้สามนะครับ โอเคนะครับ อู้เป๋นค่าวไปด้วยนะครับ ศีล เออ อันนี้ศีลแน่ๆ เลย ศีล ศีลเสน มันเป๋นศีลเสน ศีลเสนมุสา ศีลเสนมุสา เออ มันเป๋นกำสร้อยหน่อย เสนนะ มันศีลเสนนะ ความจริงมันศีลมุสาก็ได้นะครับ เปิ้นเอาสร้อยใส่กับศีลเสน มุสา มันม่วนหน่อย มันศีลเสน บ่หื้อล่าย บ่หื้อล่ายนะครับ บ่หื้อล่าย บ่หื้อล่าย ล่าย โอเคนะครับ เอาไปถามหน้านะครับ ล่าย บ่หื้อล่าย ล่าย ล่าย ล่ายหยัง เดี๋ยวก่อน ขยายหน่อย ล่ายลักนะครับ ล่ายลัก ล่ายลักเนี่ย ล่ายลักนะ ลักนะ เอาความจริงมันต้องเป๋นเอาละ ลอลิงเขียนนะ มันบ่ใจ้เป๋นตั๋วฮอนะ แบบนี้มันฮักไงล่ะ มันสลับกั๋นไปนะ เข้าใจ๋ไหม มันอย่างว่ามันแต่ละตี้ แต่ละตี้มันอย่างว่ามันเขียนกั๋น โอ้โห มันสมัยนั้นมันก็ เขามันมีโค้ดเก่งอยู่เนาะ ล่ายลักนะครับ ล่ายลัก กำบาปต้อง กำบาปต้องตันมานะครับ เห็นไหม อันนี้อย่าง อันนี้ตั๋วละ เล่า เล่า เล่านะ เล่า เล่านะครับ เล่าจุเปื้อน เปื้อน เปื้อน เปื้อนอย่าง เล่าจุเปื้อน เปื้อน เปื้อนล้ำนะครับ มันมีไม้ขอจ๊าง เห็นไหม เห็นไหม เออ มันต้องเป๋นเสียงตีกับอันนั้นแหละ วรรคตี้นึ่งของอันบาทตี้ บาทก้อมเนี่ย เล่าจุนะครับ เล่า เล่านะ อันนี้มันตั๋วละนี่มันเหมือนเขียนตั๋วนี้ เอาตั๋วเดียวพอ เล่าจุเปื้อนล้ำนะครับ เปื้อนหรือเปิ้นนั่นแหละ เปื้อนล้ำก็คือเล่าจุป้อนะ ปลานะ เปื้อนล้ำนะครับ สัมภะ นี่ สัมภะอัน บิดต๋านะ พระบิดต๋า พระป้อนะ พระยาปลานะ สัมภะบิดต๋า จักคืนวาต๋า จักคืนวาต๋า บ่ใจ้เฮาข้า โอ้โห บ่ใจ้เฮาข้าก้า เออ เนี่ย หมู่เฮาเนี่ย เออ ไว้คืนวาต๋า มันได้แล้ว มันจุป้อมันไปแล้วเนี่ยแหละ ก็จักอาย ก็จักอาย อายเขานะ จักอายเขา อันนี้อ่ะ เนี่ย ตั๋วปะ พวกเอาละก้ำมาตังลุ่มเนี่ยนะ บ่ต้องไปอ่านมันนะ ละก้ำนี่นะ เข้าใจ๋ไหม อันแล้วก็นี่ อันนี้ อ่านตั๋วจะ มาอ่านตั๋วเดียวก็พอ ปะจา ปะจา อันนี้ไพร่ เห็นไหม ไพร่ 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 ปะจาไพร่ ไพร่ ไพร่ โอเคนะครับ เอาอ่านให้มันเป๋นอัน คือมันได้เรื่องหน่อยนะครับ คือเปิ้นอันไม้เหยาะไม้ขอจ๊าง เปิ้นมีใส่พ่อง บ่ใส่หลาย อ่านไปแล้ว ไพร่ ไพร่ฟ้า ไพร่ฟ้านะครับ เห็นไหม อันนี้มันต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะ มันโทเมืองอะ ไพร่ฟ้า เอ้ย มันก็บ่ได้นะ มันเป๋นไพร่ฟ้านะ บ่ บ่เนี่ยนะ เออ บ่สม อันนี้ เหมือนไม้กุ หันก่อ ตั๋วหางม้า บ่สมวาต๋า บ่สมวาต๋า แผก แผกย้าย หันก่อ มันมีไม้ซัด หันก่อ แผกย้าย ย้าย ย้าย ย้ายนะครับ แผกย้าย เฮามากึ๊ดใจ๋นะครับ เฮามากึ๊ดใจ๋ เฮามา กึ๊ดใจ๋นะครับ ก็ยินซ้ำ ซ้ำหลาย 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 หันก่อ ซ้ำหลาย ซ้ำหลายก็ได้ ยินซ้ำหายนะ ซ้ำหาย ซ้ำหายก็ได้นะครับ ซ้ำหรือซ้ำก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันต้องอ่านเป๋นหายนะครับ เสียงตีนะครับ ก็ยินซ้ำหาย นะครับ ต๋ายนะ แถมวรรคหนึ่งเลย ต๋าย ต๋ายหยัง ต๋าย อันนี้ตั๋วเยียะ มันเขียนอย่างงี้ งอๆ ต๋าย ยับ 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 ยับหยัง มันยุ่งก็บ่ได้เนาะ ยับย่อ ยับย่อ อันนี้เนี่ย หันก่อ ตั๋วเยียะแล้วไม้ก่อ เปิ้นหันก่อ ยับย่อ แควนดีนะ แควนดี เอาละ เอาละ ต่อไปนะครับ มาว่าอัน แควนดีเนี่ยมันลงอันใต้ของอันบาทตี้หนึ่งละ กำมานนะครับ กำมาน กำมานนึกนะ นึก บ่ใจ้นึก มันได้นึก เห็นไหม กำมานนึ่งนะ นึ่ง เห็นไหม นึ่ง เห็นไหม ความจริงนึ่งสมัยนี้มันต้องไม้กึ๊เนาะครับ อันสมัย อันโบราณมาตั้งแต่โบราณนะ ไม้กึ๊กับไม้กือนี่มันใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ เห็นไหม เห็นไหม อันไม้กึ๊ ไม้กือ อันเดียวกั๋นนั่นละ เอากึ๊ก็ได้ กือก็ได้ กำมานนึ่ง นึ่งนัน นึ่งนาน นึ่งนันเนี่ย มันเป๋นนึ่งนัน ใส่ไม้ข้อจ๊างไปหน่อย กำมานนึ่งนาน ว่าอย่า ว่าอย่า อันนี้หยัง อย่า อันนี้ เครื่อง เห็นไหม ตรงตั๋วนะครับ เครื่อง เครื่อง เครื่องหยังเนี่ย เครื่องขี่ เครื่อง เครื่องเนี่ย เครื่อง น่าจะเป๋นเครื่องขี่นะครับ อย่าได้เครื่อง เครื่องขี่นะ ก็เอาลองเครื่องขี่ก่อน อันนี้มัน เอาเครื่องขี่นะ ได้แม่นละ มันลับๆ ไปหน่อย อันลุ่มแล้วมันคาละ เห็นไหม เครื่อง มันจะขุย มันบ่ได้ มัน เปิ้นคาละ เครื่องขี่นะครับ ได้เครื่องขี่นะครับ อย่าได้เครื่องขี่ เครื่องขี่แน่ๆ อันนี้อาย เห็นไหม โอ้ โอ้ เอาละ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม อันนี้อาย เห็นไหม อาย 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 ได้สามเสียงนะครับ อาย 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 อย่าได้เครื่องขี่นะครับ อายนะครับ อาย อายเด็ก เห็นไหม เนี่ย อันนี้ความจริงถ้าบ่าเดี่ยวนี้อ่านมอกอี้มันก็เดกนะครับ มันเดกก็เสียงเอก เห็นไหม ถ้าจะหื้อเป๋นเด็กก็ใส่ไม้ซัดหรือไม้กะนะครับ เห็นไหม เปิ้นก็เขียนไปต๋ามโบราณ เห็นไหม คือมันอ่านไปต๋ามนั้นละ อ่านได้ก็อ่านได้ เห็นไหม เหมือนภาษาอังกฤษอะ ฝรั่ง จะเอาเสียงใดก็ว่าไป อายเด็ก มือ อันนี้มือแน่ๆ มือดีนะ มือดี ยังมีอยู่หั้น เห็นไหม หั้น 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 หั้นน่ะ อยู่หั้น พูก พูก อันนี้พูก เห็นไหม ตั๋วพระ ไม้กู ตั๋วกะ พูก พูก เห็นไหม พูกขอเขานะ พูกขอเขา เซาะ เซาะ เซาะหยัง พูกขอเขา เซาะ เซาะแนม เซาะ เซาะแนม เซาะแนม สอด สอด ดัน สอดดัน เห็นไหม ดัน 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 สอดดัน มันต้องเป๋นเสียงอันโทเมืองหรอกครับ มัน อันเนี้ย ลงวรรคเนี่ย เห็นไหม กั๋นหันมันมา กั๋นหันมันมา แคว่นนั้น แคว่น บ่ใจ้แคว่นนั้น เปิ้นคาละเนี่ย แคว่นนี้ แคว่นนี้ นี้ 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 แคว่นนี้ เอาละ มันอย่างว่านะ ต้องอ่านไปต๋ามอันบริบทนะครับ เฮานะครับ เฮา เฮาปากั๋นไปนะ เฮาปากั๋นไป เฮาปากั๋นไป อันนี้เปิ้นได้ค่าอะไรมะ อันนี้หยัง แหน่หรือแหนนะ แหน เออ แหน แหนแห่นะ ก็ได้แหนแห่นะ เฮาปากั๋นไปแหนกำ มันได้แหนแห่นะ แหนกำก้าวจี๊ แหน มันบ่แห่เนาะครับ มันแหนแห่นะ แหนแห่ แหนกำก้าวจี๊ เฮาก็จ้วยกั๋นแหนนะ แหน น่าจะแหนนะ แหนแห่นะ โอเคนะครับ ก้าวจี๊นะครับ ก้าวจี๊ อันหยัง โอเค ลดลงมาหน่อย ก้าวจี๊นะครับ ใส่นะครับ ใส่ศีล ศีลใช่ไหม มันต้องเอาหน้านอนหนิครับ เปิ้นเหมือนว่าศีลธรรม เอาละสะกด ใส่ศีลจัง ปอ อันปอแรง ปอแรง ปอแรง ปอแหงนะครับ ปอแหง ปอแหงก็มอกนาแกละ หื้อนาแกละ ปอแหง หก หกคำ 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 อันนี้เปิ้น เปิ้น เงินก็บ่ใจ้ หกคำ เปิ้น เปิ้น หกกำเปิ้น เปิ้นยุ เปิ้นหรืออัน มาหกกำ เปิ้นหรือเปิ้น เปิ้นยุ เปิ้นยู เพิ่ม มันน่าจะเป๋นเพิ่ม ความจริงมันต้องอ่านของลำปางเปิ้นเพิ่มยูนะครับ เพิ่มยูนะครับ หันก่อ ของลำปางหรือของเจียงใหม่ หกกำเพิ่มยู นะครับ เพิ่มยู นี่เป๋นเปิ้น เปิ้นยู หันก่อ เอาเพิ่มยูแบบอันลำปางกั๋นแล้วกั๋นนะ โอเคนะ มันจะได้ความหมายหน่อย แล้วก็หันก่อ อันอย่างว่ามัน อย่าพูด เนี่ย กำไทยมา สดมาเนี่ย หันก่อ อย่าพูดมันแข็ง อย่าพูดมันแข็ง มันหันคำ คำใบ ของลำปางเปิ้นคำแดงนะครับ หันก่อ ลำปางเจียงใหม่นะ มันหันคำแดงนะครับ หันก่อ อันนี้เปิ้นคำใบนะครับ มันหันคำใบ อันล้างพ่อ ล้าง มันต้องล้างนะครับ หันก่อ มันล้าง เป๋นล้างไว้ หันก่อ มันต้องเอา ต้องตัวละนะครับ ล้าง เอาล้างก็ได้ เอาล้างปอ เอาล้างปอ มันล้างก็ได้ ล้างก็ได้นะ ล้างปอใค่ได้ ล้างปอใค่ได้ โอเคนะครับ อันนี้อย่าง อันนี้อันตัวละ ตัวละกำด้วยมา ไม้ อันตัวปะ ไม้ก๋า ไม้ซัด ไม้ซัดมันแตนตัวกะอยู่ อันตัวละ อันตัวละนี่มันต้องไปอ่านเปิ้นนะ ปากเฮานะครับ อ่านว่าปากนะครับ มันบ่ใจ้ป๋านะ บ่ใจ้ป๋านะครับ ปากเฮาก็ขอนะ ปากเฮาก็ขอ มือเฮาก็ไหว้ มันหัน คำ มันหันคำ มันหันคำ คำอย่าง โอเคนะครับ มันหันคำ มันหันคำใบนะครับ คำใบ อันนี้ตัวพระ แผ่น คำใบแผ่น แผ่นปั๊บ แผ่นปั๊บนะครับ แผ่นปั๊บ อันนี้อย่าง ดอย ด้อย ด้อยความ มันน่าจะเป๋นด้วยนะ เปิ้นจะเขียนเป๋นกำไทยนะ เป๋นด้อย ด้อยความ อันเนี้ยมันต้องเป๋นด้วยนะครับ ด้วย อันเนี้ย เปิ้นถ้าอยากเขียนอันไม้ผิดนะ ด้วยความนะครับ เอาด้วยความเนาะ เอาให้มันฮู้เรื่องนะ ด้วยความ อันอย่าง ตัน ต่ำหา ด้วยความต่ำหานะ มันต้องตันหานะครับ เปิ้นเขียน ให้เขียนแบบต่ำหา ด้วยความต่ำหา มันหันจัก จักฮับนะครับ จักฮับ มันจักลับเลยไหม โอเคนะ จักลับ ต๋ามหมู่เจ้า เฮาไปนะครับ เฮาไป ในคืนนั้น อู้กั๋นแล้วนะ มา ในคืนนั้น บ่ยีบ บ่ยีบหลับ หลับไหล มันต้องหลับไหลแล้วก็ มันเป๋นหลับไหล บ่ยีบหลับไหลแล้วก็ หลับไหล กั๋นใส่ยานอน กั๋นใส่ยานอน กั๋นใส่ยานอนเมื่อค่อนน่ะ เมื่อค่อน หันก่อ กั๋นใส่ยานอนเมื่อค่อน ค่อนเนี่ย โอเคนะครับ เมื่อค่อน รุ่งแจ้ง ฮุ่งแจ้งนะครับ ฮุ่งแจ้ง หันก่อ อันนี้หยัง อันนี้หยังอะ หลับ กั๋ง หลับ มันเป๋นหลับ หันก่อ หลับ มันเป๋นเขียนเป๋นหลับ หันก่อ ความจริงมันต้องเอาตั๋วละเขียนนะ หลับกั๋งฝัน หลับกั๋งฝัน ฮ้องเสียงปอแห้ งนะครับ หันก่อ ห่านยักษ์นะ ห่านยักษ์นะ ห่านยักษ์แดง ห่านยักษ์แดง ไล่กั๋น ไล่กั๋นนะครับ มันต้องเสียงตี๋นะครับ ไล่กั๋น โอเคนะครับ ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาตึกไล่กั๋นเนี่ยนะ เอาไปอันตี้แป๋ไว้แล้วก็ แป๋เป๋นอัน แป๋เป๋นอันเนี้ย โอเค แล้วก็เลื่อนหน่อยนะ โอเคนะ กั๋นบ่ได้มา ต๋ามดังบังคับ ดังก็ได้นะครับ จักหื้อขาดความเมื่อมอน ประหารจีวิต หื้อเป๋นเหยื่อนอน นอกพระนคร หื้อหมดจุผู้ ป้อมันสั่งไว้แล้วครับ หันก่อ พญาปลา อันถ้าบ่ได้มานี่จะประหารหมดจุผู้เลย หันก่อ ส่วนหก บุตรา โขนคิงปอลู่ ก็ขานกำจูตอบฮับ ไหว้ปลก ปลก ปลก อย่าไหว้ ไหว้ปี้มาละ ก๋านจ๋ำเป๋นอยู่ในบังคับ ลุกจากตี้เฝ้าลามา ยกมือไหว้ไปละ ไปละ ไปหมด ตังหกปี้น้อง มาพร้อมปึกษา ว่าต๋ายแล้วกา เตี้ยงแต๊เป๋นมัน มันต๋ายแน่ๆ ว่าหมู่เฮาเนี่ย เอ้ย ต๋ายแล้ว แล้วว่ามัน เฮาบ่มีปัญญาไปฆ่ายักษ์ เอาหน้าเขา เอาหน้าเขาก็คืออันกุมารน้อยนะ เปิ้นฆ่ายักษ์อะ เอาหน้าเขานะมาเป๋นเคือนคั้น เมื่อฟักฟันหญ้ายักษ์น่ะ หันก่อ ไปจ้างอันกุมารน้อยน่ะ เอาละ อันสินเสน มุสา เสนนี่มันเพิ่มมานะครับ สินเสนเนี่ยมันเป๋นกำล้อ กำไอ้นะ กำสร้อย สินเสนมุสา บ่หื้อหลายลัก หลายลัก ลักของลักเนี่ยนะ หันก่อ กำบาปต้องตันมา โอเคนะครับ เล่าจุเปิ้นล้อม ลูกเจ้า เปิ้นล้อมก็คืออันไปจุป้อนะ ปลานะ สัมภะบิตา คือจักหื้นว่าต๋า เฮาไปขออันหื้นอันกำอู้ บ่ใจ้เฮาฆ่า โอ้โห จึงบ่ยอมแต๊ละ ก็จักอายเขา ประจาไพร่ฟ้า หมู่อันไพร่ฟ้าตังหลายแล้ว มันอายเปิ้นบ่ได้ บ่ต้องไปหื้นนะ บ่สมว่าต๋า แผกย้ายนะครับ บอก แผกย้ายนะครับ เฮามากึ๊ดใจ๋ ก็ยินสำฮ้ายต๋าย หยาบย่อแควนดี กุมารนึ่งนั้น มีกุมารเนี่ย อันในภายในหกคนน่ะ นึ่งนั้น ว่าอย่าเคืองขี อ้ายเด็กมือดี อ้ายเด็กมือดีก็คือกุมารน้อยนั่นแหละ หันก่อ ตี้อันไปอยู่พระอันอินตาบ่ พระอินทร์น่ะบ่ ยังมีอยู่หั้น นี่ กุมารมันยังอยู่หั้น ผูกคอเขา คอเขาก็คืออันใจ๊อันหมู่ลูกน้องน่ะ เซาะแนม สอดดั้น กั๋นหันมันมาแคว่นนี้ เออ ถ้ามันมาแคว่นนี้นะ เข้าใจ๋ไหม เฮาปากั๋นไป วางแผนละ วางแผนละ แหนกำ แหนแหนะ แหนกำ ก้าวจี๊ใส่สินจ้างปอแหง เออ เอาหื้อมันนักๆ หน่อย ปอแหง หันไหม ปอแหงแล้วก็ หันไหม หกคำเพิ่มอยู่ แล้วก็หกคำก็เพิ่มเมื่อมันแหลมก็ได้ เออ หันไหม อย่าพูดมันแข็ง เออ เฮาจะไปอู้กับมันแข็งเนอะ มันหันคำใบ เออ ความจริงมันอันของลำปางมันคำแดงนะครับ มันหันคำแดง ล่างปอไข่ได้นะครับ มันเป็นคำใบนะ โอเคนะ คำใบกับคำใบ โอเค ปากเฮาก็ขอ มือเฮาก็ไหว้ หัน มันหันคำใบ แผ่นปั๊บ ด้วยความตัณหา มันหันจักฮับ ต๋ามหมู่เจ้าเฮาไป เออ มันไปอะ มาจ้างมันหน่อย เอาคำอันจ้าง ในคืนนั้น บ่ยีบหลับไหล กั๋นใส่ยานอน เมื่อค่อนรุ่งแจ้ง โอ้โห กว่าจะหลับได้ เพราะก็ว่าจะแจ้งอะไรมา เออ แต่หลับกั้งฝัน ฮ้องเสียงปอแหง ไปลงมากั้ง กั้งนะคืนนั้นน่ะ หันยักษ์แดงนะ หันยักษ์แดงๆ เออ ไล่ก้าน ฝันหันนะ คือนุ่ง เอาละ เอาละ วันนี้มันยาวหน่อยนะครับ หันไหมครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันพูกมาต่อกันนะครับ